Sampai keluarganya. Wa'u ma sapa. Hah? Au? Ese, ese aka foto nu de. Ada bibi loko. Pentingnya. Ele aka foto na, ele. Ban, tanah ari, Ban. Apa? Laura. Laura. Ada bibi loko. Oh. Harus itu dong kali. Kacei oi lalo. Oh, wati wa'u takin. Ani puku be, puku be. Kacei oi lalo ta. Oi to'i, mai oi. Wa'u ma ncai na na'e. Sake mai na'e de oi, sake mai oi. Ya, kocu sana. Ake, waduh, Bang. Ede tahu nih, kan, gagal. Menurut cara dia. Tiwara dou. Aka oi ma to buku doan, ese dekane. Tukar anak. Yo tawa, terus lah. Hah? Aka sa. Iya. Hah? Yang paling. Hai sobat, saya saat ini berada di Bendungan Pela Parado. Alhamdulillah, kita jalan-jalan, menikmati hidup. Ayo ke sini, siapa tahu bisa menenangkan pikiran Anda. Tetap stay di saluran kami, Kopala Mbojo. Dadah. Come on. Oke. Jelas kebun wali dua. Man. Oi. Lain ake Bendungan Pela Parado, lain karawi nggomi si? Iyo, karawi ntoina akan. Conco karawi lao? Ore weki ede, ti bade cou-cou ma lu'u weki tumba. Iya, iya, iya. Sampe iya kone rima do de bua. Iya. Lain nifi mu? Nifi, nifi. Lain nifi, nifi. Nifi. 153 meter. Mbali ai sakola. Pada kai syukur ala.